نواب محمد خان شاہوانی صاحب ءِ کہ او برے تینا قوم اتون خطاب فرمائفے۔ ای اوڑان مست گڑاس نعرے خلیوہ، نعرہ بھٹو۔ مچے زور آن ایلم، جناب۔ محترم چیف آف جھالاوان نواب ثناء اللہ خان زہری صاحب، بلوچستان نا پیپلز پارٹی نا صوبائی صدر میر چنگیز جمالی صاحب، جنرل قادر صاحب، آغا عرفان جان احمد زئی، اور ننا قابل احترام ننا دعا گو نصیر شاہ دوپاسی صاحب اور روزی خان کاکڑ صاحب، حسین بخش بنگلزئی صاحب اور تمام علی مدد جتک صاحب اور ننا سنگت آک صوبائی اور مرکزی اخس صادق عمرانی صاحب، عمران بسر اور ننا مہمان ہو۔ اور تمام سنگت آک، قلات نا، مر ئنا، خڑک ئنا کل بروک آک، السلام علیکم۔ سنگت آک، اینو نا دا عظیم الشان انگا جلسہ، عظیم الشان انگا شمولیتی پروگرام، اور اینو نا دا جلسہ ٹی پیپلز پارٹی ٹی شامل مننگ آ سردار شکیل احمد دیوار، سردار زادہ نعیم احمد دیوار اور اونا تمام قوم، اونا تمام سنگت آک اور ایلو اخس کہ قوم قبیلہ غاتا ننا خڑک ئنا، مر ئنا مخلوق داڑے پیپلز پارٹی ٹی شامل مسنو، نن اوتے تینا است اٹ مبارکباد پانہ اور پیپلز پارٹی ٹی نن اوتے خوش آمدید پانہ۔ سنگت آک، پیپلز پارٹی نا ماشاءاللہ دے پہ دے آ بلوچستان اٹی دا قیادت نا شمولیت آن پد، چیف آف جھالاوان نا اوتا کل سنگت آتا شمولیت آن پد اسہ بھاز بھلو مخلوق اس دا کاروان اٹی شامل مرسا بننگ اٹی ءِ، چونکہ سابقہ وخت آتیٹی دا حکومت آک کہ منتخب مسر، بھلو مخلوق ءِ ریفنگ ئس اور بھلو سبز باغ نشان تننگا، تو دا عوام، دا مسکین انگا، غریب انگا، بدحال انگا عوام ہندا سوچا شاید دا واری کو نن کہ گڑاس مروئے دا بلوچستان اٹی یا دا ملک اٹی، پاکستان اٹی۔ تو لہٰذا دا مخلوق بسر حکومت اقتدار سنبھالار، تو اوتے ہر دے ریفسا ہنار، ہر دے ریفسا ہنار کہ بس داسہ ہیت اس مریک، ہمو ہیٹ تے پارہ کہ ارے کس پیس کہ ہتم بریک، دا پاکستان نا بالخصوص بلوچستان نا عوام ءِ ہندن ریفسا ریفسا دو نیم مسہ سال ءِ خیر اٹ دا گدریفیر۔ اور ہچ متو، بلکہ مزید دا ملک ئنا عوام اور دا ملک ءِ مزید پدی دریر اور دا ملک ئنا عوام نا شیف ئنا طبقہ نا ہلیس، نیام ئنا طبقہ اسکان، سفید پوش مخلوق آن اوتا نان شبینہ، اوتا ارمان آتے، اوتا خواہش آتا، اوتا خوشی تے، اوتا چناتا خوشی تے، اوتے کل دا حکومت پھلائی آتا۔ تو لہٰذا دا شمولیت کہ بلوچستان اٹی دا واری کو مسنے، داڑکہ اسہ روشن و امید اس خننگانے نہ عوام ءِ، بالخصوص ننے کل ءِ۔ انتئے کہ پیپلز پارٹی نا کہ بنیاد تخنگا شہید ذوالفقار علی بھٹو نا دو اٹ، او دا عوام کہ، دا ملک کہ، دا ملک ئنا سلامتی، دین اسلام نا سربلندی اور دا عوام نا خوشحالی کے تینا زندگی ءِ وقف کرے اور دا پیپلز پارٹی ءِ جوڑ کرے اور دا میدان ٹی بس۔ اینو کہ پیپلز پارٹی نا بانی اور پیپلز پارٹی نا لیڈر شہید ذوالفقار علی بھٹو نا پن ءِ مخلوق ہلیک داخس محبت اٹ، داخس جوش اٹ، دا جیالہ اینو اسکان اونا پن ءِ ہلیرہ اور پارہ کہ زندہ ءِ، زندہ ءِ، تو زندہ ءِ، ہمو نظریہ زندہ ءِ۔ ہمو سوچ زندہ ءِ، چاہے پاکستان نا ایلو صوبہ غاتا حوالہ اٹ، چاہے مرکزی حوالہ اٹ، زرداری صاحب نا حوالہ اٹ، چاہے بلاول صاحب نا حوالہ اٹ، چاہے بلوچستان اٹی اینو اسہ امید اسے نا کرن اس، امید اسے نا اسہ روشنی اس، استار اس چیف آف جھالاوان نواب ثناء اللہ خان زہری نا صورت اٹی اینو بسنے اور نن کل دا کاروان اٹی نن کل قوم آک سراوان جھالاوان مرے، چاہے مکران بیلٹ مرے، چاہے نصیر آباد مرے، چاہے کوئٹہ، ژوب، چاہے دنا رخشان بیلٹ مرے۔ اور نن ہندا پانہ نواب صاحب ءِ کہ او مہربانی کے ایلو ڈویژن آتے ہم دورہ کے، کل مخلوق بلوچستان نا دا انتظار ٹی اور کل ہندا امید ٹی ءُ انشاءاللہ کہ پیپلز پارٹی بروئے اور پیپلز پارٹی دا تمام محرومی تے عوام نا، دا تمام تباہی اور بدحالی تے انشاءاللہ مر کروئی۔ اونا وجہ دادے، سابقہ گدرینگوک انگا ننا وزیر اعلیٰ پاس تہ یا وزیر اعظم اسکان پاس تہ، تو حالانکہ ترقیاتی فنڈ آک اور دا بلوچستان کہ بروک آ پیسہ غاک دا کل گورنمنٹ نا ءُ، عوام نا ٹیکس ئنا ءُ، گورنمنٹ ٹی بریرہ، پدا حکمران و حکومت آتا ذریعہ اٹ عوام کہ آسانی کے، عوام نا خوشحالی کے، عوام نا روزگار کے دا تقسیم مریرہ۔ تو لہذا ہندنو بندغ تولنگا، تولفینو کہ سرکار نا پیسہ، گورنمنٹ نا فنڈ آک عوام ءِ ملوئی ءِ، عوام نا آسانی کہ ملوئی ءِ، لیکن اوتا دو ہلپک کہ داتے عوام اسکان رسیفے۔ اونا اسہ چنکو واقعہ ئس نمے بنفوہ۔ اے وخت آ بھاز مست ئنا ہیت اسے، سردار تے ہمے وخت آ، متبر آتے مخلوق ءِ اسہ گورنمنٹ نا کنڈ آن چنکو ایلو ئس ملاکہ۔ تو دا ہمو منشی ئس اسکہ، تو دا ہنارہ متبر آک، دا مخلوق کہ یار بسنو بتنو، پائے یار بتنو، وا ہنارہ، وا بسرہ، نو تو اس گدرینگاکہ تو مخلوق پاریکہ تہ یار نما بسنو فنڈ آک اور تخوکو، پائے گڑا تخوکو دا انتئے تفک ننے؟ تو مخلوق ہنا ہرفے، یار گڑا بسنو، نی نن انتئے پاسہ پگہ بب ایلو دے بب؟ پائے سائیں، راست انگا ہیت دادے، پیسہ غاک تو گورنمنٹ نا ءُ، سرکار نا ءُ، ملوئی ءُ نمے، لیکن کنا است اسل منپک کہ دا پیسہ غاتے ہرفر نمے، حالانکہ نما ءُ۔ تو لہذا ننا حکومت آتا سربراک ہندنو بسنو۔ مرے چیف آف جھالاوان ثناء اللہ کونو بندغ ئس کہ ہرا وخت آ کہ ہر کس بسنے ای آن تہ ہرفتنے کہ اخس نا ءِ، بس لکھانے تسنے تہ۔ انتئے نن سنگت مسونن۔ دو نیم سال، سال یکن ءِ نواب صاحب وزیر اعلیٰ مس۔ ای تینا اسہ ذاتی ءُ ایلو اس پاوہ کہ 4 سال ای تینا پارٹی نا سربراہ وزیر اعلیٰ غان اسہ چنکو کاریم اس پارسا کریٹ، پارسا کریٹ۔ متو۔ تو نواب صاحب کہ ہرا دے بس بجٹ پیش مس، ای بس نواب صاحب دادے کر، ای تو تینا ولے وزیر اعلیٰ پاریٹ تہ کتو۔ تو نواب صاحب پارے تے، وزیر خزانہ ءِ پارے اعلان کر۔ تو کالج اس، اسکول اس اپ گریڈ کروئی اسکہ۔ تو لہذا ایلم ہندنو سیر و خن والا اس، ہندنو سیر و بندغ اس، چیف آف جھالاوان کونو کہ دا صوبہ ٹی برے تو کم از کم او مالو آن ہندا کاریم اٹی نن کل قبائلی مخلوق، سردار شکیل دیوار صاحب مرے، چاہے پارٹی نا ایلو لیڈرشپ مرے بلوچستان نا یا چاہے ہرا کہ مرے، او مالو آن ہندا جذبہ ءِ تخرہ تینا عوام کہ، تینا قوم تے کہ، تینا غریب انگا مخلوق کہ ہمیشہ غان قربانیک تسنو، کاریم کرینو، دودینگانو تینا قوم تے کہ، تینا مسئلہ غاتے آ کشنگ کے، دا تمام سلسلہ غاتے کہ۔ تو لہذا نن پر امید ان انشاءاللہ تعالی دا جم غفیر اینو نا دا قلات نا تاریخی سرزمین آ تاریخی انگا جاگہ کہ دا قلات بھلو وخت خنانے، بھلو تاریخ خنانے، اور اینو ولدا ہنداکا ابتدا مسنے دا جلسہ نا۔ انشاءاللہ تعالی دا اسہ نیکو شگون اسے، اسہ نیکو ہیت اسے کہ دا انشاءاللہ مشرق یا مغرب بلوچستان نا طول و عرض اٹی دا پارٹی نا پیغام انشاءاللہ ہنوئے، دا جھنڈا ہر جاگہ ہنوئے۔ نما بھاز مہربانی۔ داسہ چیف آف بیرک نواب محمد خان شاہوانی صاحب،